Pamamasa ning Banal a Balita agpang kang San Mateo. Manyawad kayu at mirinan kayu, ngana nang Jesus, manintun kayu at manakit kayu. Tuktuk kayu king pasbul at mibuklatan na kayu. Uling balang manyawad, mirinan ne. Ing balang manintun, manakit ya. At mibuklatan na yang pasbul, ing ninumang tutuktuk. Ninu mu kekayu ing munye batu king anak na, manyawad yang tinape? Dinan ne kayang ubingan, nung manyawad yang asan kekayu ing anak yu? Nung ikayung taung pagpikasala, balu yu lang dinan mangayap a bage ring anak yu. E kasi lalu nang balung bie ning Ibpa yu atsu banua, ing mangayap a bage karing sablang manyawad kaya. Ing mayap a balita na ning Apo. Papurian ka, Kristo. Manalangin tamu. Ibpa mi atsu ka banua, papurian da ka king pamiparala ning kekang Espiritu karing pusu mi, ban ituru na kaming manalangin at king Birhen Maria. Bendisyunan me sana iting larawan na ning Birhen de los Remedios, at ituru mu kaming gumamit kaniti anti metung a saup king tapat at debotong pamanalangin at kapanaligan na keta. Sumulung kami sana king pamanalangin at ikatula mu kami karing anghel. Keka ing sablang kapurian at ligaya, Ibpa, kapamilatan nang Kristo, kekaming Tagapagligtas, king Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, manalangin kayu king oras ning pagkasakit mi.